30–40 jagi áigi de mii oinniimet buohkat dan min boazoealáhusas ja sámi servodagas ahte man garra dáruiduhttin mis lea. Ja dat lei dieđusge guhkes áiggi juo leamaš, muhto mii dáppe siseatnamis mii doaivvuimet ahte mis ii leat dáruiduhttin, ahte ovdal dalle nu garrasit, vaikko duođai lei oba garas. Dat lei nu garas ahte dat ráhkadii lága nugo boazolága, 78 boazolága, válddii vearjjuid mielde, garrasit ja garrasit vearjjuid mielde mainna dáruiduhttit. Ja dat lei juo mearrabealde dáruiduhttán mearrasámiid ja 30–40 jagi áigi de bođii dat ahte dáruiduhttit boazosámiid maid ja váldit garraseamos lágaid fápmui, ráhkadit lágaid mainna duođai goaridit min boazoealáhusa. Mis lei nanu, nanu bistevaš ealáhus, mas lei birgejupmi olles bearrašii, muhto ráhkadii lága mainna goaridedje ja bidje nu bearraša dan vuođu eret. Duvdiledje eret ja dat gal váikkuhii nu garrasit ahte ii galgan vuovdit, na galggai dušše njuovahahkii vuovdit bohccuid ja bálkut buot gápmasiid, billistit gápmasiid ja čorvviid ja duljiid. Na nu ahte šattai go duvdiledje nissonolbmuid eret, eamidiid eret. Ja dat gal čuozai nu garrasit ahte na vel gáma nai álggii, gáma maid šattai heittot, dat váikkuhii oba olu, dat visot billistii, goariduvvui visot. De dat šattai dievdoolbmot iehčaneaset doppe meahcis, mánát ruovttus, dat eai beasa oahppat. Ja iige lean mihkke oahpahusaid, go dat váhnemat eai beassan goappaš váhnemat fárrolaga oahpahit mánáid. De dat massigohte bihtáid, bihtáid mielde. Dat eai beassan šat maid oahpahit. Eatnit álge mannat bargui ja eará bargui ja duvdojuvvojit ja gohčodii dis ii leat bargu, go don daid sámi bargguid barggat, daid árbevirolaš sámi ealáhusbargguid barggat, dat daddjon čohkkát ruovttus. Mana bargui, mana don barggu ohcat. Ja dat gal lei oba stuorra váikkuhus, gárvves bargosaji guođđit ja de mannat eret ja de visot bálkut, duvdnit sturra. Ja dat váikkuhii nu garrasit vel gámagoarrumii nai. De boazovázziin eai lean šat dat gálssohat ja gápmagat juolggis, iige beaska alde. De lei dušše oastit. Ja mun dieđusge mun jurddašin 30–40 jagi áigi, na eat mii dal dan goit sáhte luoitit. Gal dat lea oba stuorra divrras ealáhus luoitit, diktit dan goaridit. Dat ferte geahččalit bargat buot maid sáhttá ja gokko sáhttá. Ja dat leige, fuobmájin gámagirjji ráhkadit. Juoidá dahkat. Na mus gal juo šattai heahti oalát go oainnán visot bargogiella, duodjegiella lea jávkame. Duojárat jávket, oahpaheaddjit jávket. Dat mannet eará bargui, ii dilli šat oahpahit, dain mat máhtte. Juoga ferte dahkat. Ja dat ii lean eará go girjji ráhkadit. Álgit boaibmut daid moaluid. Dat šattai go moaluid boaibmut. Go láhppome lea. Ja danne ahte dat láhka váikkuhii nu ahte don it beassan váldit rievttes áiggi daid gápmasiidge. Go gámas lea buot buoremus dalle go šaddimánu váldá, njuovvá niestebohcco, gávpebohcco šaddimánu, de leat nanu gápmasat de. Muhto ii dal beassan de šat, vel daid maŋimuš áiggiid ii beassan vel dange šat dahkat, šaddá dohkkehit nohkkimánu. Ja dál dat gal lea juo nu vearrái ahte lea juo misiid vuovdit, na ii dál oaččo šat, dál dat gal lea juo bággen dakkár doaimma misiid vuovdit, na ii dál leat šat gápmasiid, oaččo gápmasiidge go miessegápmasa. Ja dain ii šatta rávisolbmui gáma, dušše mánáide ja gálssohat ja dakkár. Na ii beasa rievttes áiggi vuovdit ovdal ragat, go čieŋ áiggi leat ja dálvet maid, na ii dege beasa dege vuovdit. Go ii han miesis sáhte, miessegápmasiin sáhte gápmasiidge váldit. Nu ahte dat lea juo oalle goariduvvon. Muhto dat lea dieđus vejolaš juoidá dahkat ja dan mun gal lean fuobmán. Áigá, máŋgalogi jagi áigi, go čállen dan girjji. Ja bidjen álggos veahá minstariid dohko. Muhto in mun lean duhtavaš go in lean nu olu bidjan go livččen áigon, muhto mun doamihin ráhkadastit jođánaččat veahá, vai juobe gádjut, juobe veahá bargogielage. Muhto váikkuhii dat vuosttaš girji dan mađe ahte olbmuin rievddai oaidnu. De olbmot fuobmájedje, dát goit lea oba divrras dávvir. Maid ferte, dat maid ferte vára váldit. Oahpahallat goarrut ja ja masse bargogiela. Ja dat oaidnu rievddai olbmuin, olbmot ledje dakkár šaddan, na gámagoarrun ii dat leat mihkkege dainna dine ruđa. Ahte go hupme dan, ahte ii dás dienas, vaikko duohtavuohta lei, dashan lei dienas. Dashan lei dienas go goarru alcces, bearrašii, jovkui. Ja maid go vuovdá, ja de maid ávkin olles bohcco. Dat ii dárbbaš bálkut. Ja albma buorit suojit, bivvalis suojit. Dat leat dakkár suojit maiguin bivvá, maiguin ii galbmo. Ja de maiguin, go gápmagat ja gálssohat leat juolggis, dat lea hui geahpas lihkadit. Ja de ii báhkan, de ii bivastuva nugo bieggajáhka, boblejáhkaiguin ja boblebuvssaiguin, dahje skobođasjáhkaiguin ja skobođasbuvssaiguin, nugo dalle lávejedje gohčodit, go álggos bohte dat nu gohčoduvvon boblejáhkat. Dat lei skobođasjáhkka. Skobođasreaddjun mis dat lávejit lohkat. Ahte ja, dan maid jáhkkan, gohčodedje readdjun. Arvereaddju ja skobođasreaddju ja. Die ledje dat boares sánit, dain ledje sánit vel dain dážabiktasiin maid. Muhto lei goit nu ahte olbmuid mielas dalle šattai, dat lei heittot. Dat lei dáruiduhttináiggi vuoigŋa. Dáruiduhttináiggi vuoigŋa lei báidnán nu ahte visot lei heittot. Visot galggai eret. Gápmagat, gálssohat, beaskkat. Dat galge aivve dážabiktasat dalle, skuvllas oažžut eret gápmagiid. Dat lei maid. Ahte daid maid oažžut nu ahte nuollat gápmagiid go boahtá sisa. Dain ledje iežaset ákkat manne. Ahte dat lei nu heittot diŋga dat sámi bivttas, dan oažžut eret. Ja mun lean dieđusge dakkár sivdnádus álo leamaš ahte mun in dohkket dan go mu mielas lea riekta. Dat lea mis sápmelaččain lea riekti ja vuoigatvuohta iežaset giela hupmat, iežaset bargogiela hupmat ja beassat bargat iežaset bargguid. Daid álgoálbmotbargguid, sámi bargguid, mat leat álgoálbmotbarggut. Ja dieđusge hupme gal sámegiella galgá ja sámegiella, dat lea vuoigatvuohta. Mánáin lea vuoigatvuohta oahppat sámegiela. Juo, dat lea duohta. Muhto dain lea maid vuoigatvuohta oahppat dan bargogiela ja bargogiella čuovvu daid bargguid. Iešguđetlágan sámi bargguid, dain lea maid dat vuoigatvuohta beassat daid oahppat. Riekti ja vuoigatvuohta. Ja jus dan ii beasa, de boahtá sadjái guorosvuohta. Ja mun lean čađa geahččalan bargat dan ahte oažžut ruovttoluotta. Oažžut oidnosii. Ja dat ánssášit maid seamma rámi oažžut, min sámi biktasat. Go buot dat dáža ja olgoriikka biktasat ožžot, rámiduvvojit dain reklámefilmmain, reklámekatalogain ja juohke báikkis, mediain ja TV:s buot. Ahte min biktasat galget maid seamma láhkai gudnejahttojuvvot, árvvus adnot. Ja mun gal logan ahte sámi biktasat dat leat, erenoamážit bohcconáhkis gorrojun biktasat, daiguin lea buot geahppaseamos lihkadit, daiguin bivvá, ii galbmo, muhto daiguin maid nagoda lihkadit. Na mun gal šattan veahá bisánastit dása. Ja mo das historjá oaidne álggos. Dat lea mus hui miella dan, dego dat gal lea njuiken ja čuoigan ja Ja mun in máša, mun ferten dan historjjá rabastit ja geahčestit. Mii gullat hui dávjá: Nordmenn er født med ski på beina. Muhto diet gal oba láhkai bávččagahttá min goit sápmelaččaid, lehkos dal født med ski på beina. Muhto mun dan gal logan ahte sápmelaččat dat leat dat hutkámusat goit leat, mat orro dáppe ieža. Dalle go eai lean dáppe biilaluottat, eai lean doaktárat, eai lean skuvllat, eai lean viesut, ii lean mihkke, dat leat ieža birgen dainna ealddasesset biebmu, bivttas ja fievru. Go maid go dat birge dáppe ja gorro ieža buot biktasiid. Ja dat dieđusge gorro gápmiid ja gálssohiid, beaskkaid ja gahpiriid ja gisttáid ja buot maid juo sáhtii goarrut. Ja leat ieža visot hutkan. Ja gáma leage oba erenoamáš, mun gal lean dan girjái dan birra čállán. Maid dat lávejit midjiide muitalit go mii jearrat mánát, go mun álgen oahpahallat, manne dat nu váttis dan njuni birra goarrut. Láve eadni lohkat. Eadni gal logai, gal dainna gal galggat oba vuovdnái ja oba movtte. Diet han lea min buoremus dovdomearka, dat buot divraseamos dovdomearka. Na mo dat gis? Eadni logai ahte jurddaš dat mat leat ieža hutkan sabehiid. Ja ieža hutkan gápmaga, ja dakkár gápmaga mainna bivvá go čuoigá. Bohcconáhkis gorro gápmaga. Ja njunni galggai dan dihte ahte sabehii ráhkadit bessodaga. Mo dat goastá čuoigat ja njuni birra, na, go gáma njunni lea, de dan coggalit dan bessodahkii ja álki dan rohttet eret go gahččanii. Ja mun oainnánge čuoiggan álo. Ii láve leaika go dáid ođđa, ahte čuoigansabehiid bidjat, čuoiganskuovaid ja dieid nu gohčoduvvon binningaid bidjat, dáža goansttaid bidjat, goit go gahččana vel beasa, gal ii báljo bajás jus gasku luohká gahččá. Mun sabehiin, go mun gápmaga bijan juolgái ja bessodatsabeha, go mun dainna gahčan, na dušše čievččastit eret ja galbma gal ii, oažžu vaikko man guhkás čuoigat. Eai juolggit álgge galbmat. Nu ahte die lea dat, dainna mii gal galgat oba vuovdnát ja beare oahpahallat goarustit gápmaga. De die rápmi gal gullá midjiide sápmelaččaide, mat leat ieža birgen dáppe. Ja ovddemus boahtán deike davviguvlui ja go jiekŋa suttai dološ áigge. Jurddaš go ieža leat ráhkadan visot. Ja dat leage dás, dá mun dan historjjá birra čállán ja govaid gávdnan, go dat han leat mánát njuiken maid sabehat juolggis, njuiket hágai ráhkadan ja njuiket han dego dat gal. Dat olbmát dat gal bisson ceaggut nugo duo okta govva. Njuike, sabehat, gákti ja gálssohat ja bessodatsabehat juolggis ja njuike nu bajás, earát gehččet, nie leat skuvllas bargan. Bargan go leat gálssohat juolggis. Ja mánáin ledje gápmat ja bivve buolašin, 40–50 gráda buolaš, dat gal bivve olgun stoahkat. Bohcconáhkkebiktasiiguin. Ja dat lea konfirmeren dás, konfirmerengovva, dat ledje sámi biktasat ja gápmat juolggis, muhto dat lea 100 jagi maŋŋil fas konfirmánttat, na dainna maid bittut ja gápmat juolggis. Ja dat lea 1998:s. Ja nubbi govva lea 1898:s, dat leat konfirmánttat. Juo, ja mánát ristiin, na dainna gápmat ja gálssohat juolggis. Ja dat gal lea dan mii dáigaš govva, go eai lean luottat deike, lean eambbo heargefievru. Sápmelaččat orro dalle gal gođivuođas dálvvi miehtá. Ja dat leat vihagovat. Die lea 2011:s ja nubbi lea 50 jagi ovdal. 57:s, na dainna gálssohat ja gápmat juolggis ja Kárášjogas dan seamma. Doppe leat maid gálssohat ja ođđa áiggis gálssohat ja gápmat. Muhto sápmelaččat gal leat ieža gorron juohkelágan gápmagiid. Dat lea sihke geassesiivui ja dálvesiivui ja dakkár soavlliid áigge. Áigodaga molsašumi áiggi leat čázehat leamaš, giđđat ja čakčat. Go luondu molsu hámi. Ahte dat lea. Ja dat visot daid čuovvu giella, bargogiella. Ahte goas galgá maidege, nugo čázehiid. Daid lávejit goarrut álgit geassemánu. De bidjet geassemánu álggus duljiid navvalit, dehe miessemánu loahpas, duljiid navvalit. Ja dat ádjánit dieđus máŋga vahku, golbma vahku navvalit ja de ostet daid. Go de dan bále go latnji lea, go latnjiáigi sieđggaid čulle. Dat lea dalle, latnjiáigi lea dalle go lasta lea šaddamin. Dalle latnjá sieđga. Ja dalle ostejedje daid. Ja go de ledje osten, de gorro čázehiid. Ja čázehiin ledje riehti dehege njuorjonáhki. Dat vuođut ja bohcconáhkis dat vadje báhččasiid. Ja die lea fágagiella. Vuođut, njuorjonáhki ja riehtevuođut. Ja báhččasat dat leat álddasat ja ruodjasat. Ja de gorro geasset daid. Suoidnemánu de goarrugohte várra, dehege loahpas, loahpas geassemánu. Go de ledje ožžon goikat daid sisttiid. Ja doppe gal lea vaikko man olu giella. Fágagiella. Juo, ja de lea ahte boahtá čakča. De lea čakča maid dakkár goas váldet beaskanáhkiid ja čikŋagáma gápmasiid. Gálluid ja daid válde, jus ieža besse, dalle go ieža besse mearridit, de dat válde ja njuvve dalle go lea šaddimánnu, daid náhkiid dihte. De lea hui nanu gápmagat šaddet ja duollji ii álgge boskidit nu johtilit go lea šaddimánu njuvvon. Dieđusge dán áiggi ii leat beassat daid mearridit. De lea hui olu dat njuovahagat ja buohkat galget oktanaga njuovvat, jus njuovahahkii doalvu. De eai beasa buohkat gal dalle njuovvat go háliidivčče šaddimánu, ferte dohkkehit. Ja gállut, dat leat maid hui buorit, dat leat hui nanu ja bivvalis juolgesuoji, gállohat. Ja gállohat dat válde bohcco gállus. Sihke čakčagállut, dehege čearpmatgállut ja maid dálvegállut. Gállovuođut ja de ruodjasat ja álddasat gal leat gápmasiin ráhkaduvvon. Ja de lea dieđusge dat njuovvan, mo njuovvat ja goas njuovvat. Ja de lea njuovvan dakkár diŋga, juolgenjuovvan ja gazzastit julggiid ja njuovvan. Dain ii leat dušše gámas. Dain leat suonat maid. Ja suonat leat maid hui nannosat go leat šaddimánu njuvvojuvvon. Boazu lea njuvvon šaddimánu. De leat hui nanu suonat, dat eai njaskasatta go botná suonaid. Ja de lea, muhto nohkimánu lean oahppan ja oaidnán maid ahte dat lea nu, dat lea bahábut njaskasit. Nohkimánu suonat. Ahte dat lea hui olu oahpahan min vuhtii váldit mánu, šaddimánu. Ja dat ii leat duššiid dihte, mun lean dás veahá muitalan manne. Ja mii oahpaimet mánnán juo njuovvat julggiid. Ja suonaid váldit. Ja mun leange veahá dán girjái govvidan mo njuovvat. Ja dat maid dahkko guovtte láhkai. Vuollin álgit, vuostegulgii ja maid badjin vulos. Guovtte láhkai lávejit njuovvat. Ja dat lea juolggi sudnen ja das leahkida suonat, mun lean dies geahččalan govvidit ahte mo sudne julggiid. Dat lea jus ii oro nagodeame gieđain gaikut. De gii háliidii iežas biktasiid duolvadit, ii galgga guoskat dat juolgi, bohcco juolgi iežas biktasiidda. De váldá muora mainna botnjá daid suonaid vai oažžu eret. Ja suona lea sihke ovdajulggiin ja maŋŋejulggiin. Ja ovdajuolggi suonaid namahusat leat, dat leat átnjásat. Daid namma. Ja dain lea maid gápmasiin maid njuolla. Njuolla dain julggiin. Gápmasiin sáhpánnjuolla. Ja de lei hui dávjá go mánáid, ja manne leat bidjan, manne leat diekkár namat. Dat lea dieđusge dan dihte várra ahte mánáid oažžut, go mánáid leat oahpaheamen, de lávejit hui dávjá muitalusaid muitalit go leat njuovvamin. Oahpaheamen mánáid julggiid njuovvat, de lávejedje midjiide muitalit muitalusaid. Sáhpánnjuolla, dat lea doppe maŋŋejuolggis. Doppe gazzasáris. Gazzasárri, ja dá lea suorbmasárri, guovtti suorpma gaskkas. Suorpmaid gaskkas, suorbmasárri. Ja bohcco gaccain, gazzasárri. Guovtti gazzaguohpira gaskkas. Ja doppe lea sáhpánnjuolla. Ja das lea dieđusge muitalus ja oalle guhkes muitalus. Ja ovdajuolggis lea maid njuolla. Das lea buoiddanjuolla. Ja leatge go leat guokte njuola. Ja muhto ii dat leat dušše dat guokte, das lea goalmmát njuolla vel dain, gumpenjuolla dan vahkkadeahkis. Ja de áiggun dat muitit, ja ledje golbma njuola mat leat dain julggiin. Maid dat lávejedje go min oahpahe njuovvat. Oažžut min njuovvat. Ja go muitalusaid muitala, manná hui johtilit, mánná ii fuomášge ovdal, de son gal lea oahppan juo njuovvat. Dat ádjána dainna guhkes muitalusain nu guhká. Go rieban dájuhii guovžža ja elliid, ja das dakkár riebana guovžža muitalus dat leage. Ja daid eará elliid. Muhto dat gal lea nu guhkes muitalus ahte dan ii sáhte dás muitalit, muhto dat lea hui ártet sámi bargguin, dain čuvvot mielde muitalusat. Ja dain dovnnažat maid lávejit, dovnnažiid maid sáhpána dovdnastit ja go mánáid leat oahpaheamen. Ja gal dieppe livčče dušše dien julggiin oba olu muitalusat, oba olu fearánat. Ja dain lea mu mielas hui divrras, hui divrras. Dat visot dát juolgenjuovvan, gámagoarrun. Dat lea juohke diŋggas muitalus ja fearán. Ja dat lea maid nu ahte mánná galgá unnin juo oahppat. Muhto dat lea maid juo gos goikadit. Jus meahcis lea lávvu, iige leat nylon loavdda, de sáhttá loavdagii darvehit, oažžut goikat, ii dárbbaš billistit, muhkkagahttit ja navildit, ribahit navvalit. Dat oažžu doppe gos lea go lea njuovvamin, darvehit lávvui goikat. De goiket jođánit. Ja náhkiid maid goikadit doppe. Sáhttá dievás jus lea beaivvádat. Čakčat goit. Muhto sáhttá fuolahastit. Sáhttá loavdagii darvehit ja fuolahastit ja gámasdikšun, neaskin. Ja doppe leat maid olu muitalusat. Čuvvot daid maid. Nu ahte áigi gal áigi gollá oba johtilit go dieid álgá oahpahit maid. Ja de faskut osttu, dat lea dakkár diŋga maid mánát lávejit, áigá álget viggat, vaikko ii sáhte. Faskut osttu ja lanjahit osttu ja. Muhto die dieđusge go njuovvamin lea, die ii šat lanja ostu. De gal šaddá faskut osttuid. Ja leat maid dakkár, mainna leat maid fearánat ja muitalusat. Ja de ledjege, go leat njeallje gápmasa, de lea okta gottur go lea njuovvan daid gápmasiid. Ja dás lea rehkenastin maid mielde. Dies de mánát ohppet rehkenastit, galle gápmasa leat bohccos, galle juolggi leat bohccos. Álggos dan. Ja de go njuovvamin julggiid, galle ađđama leat ja galle suona. Dat lea čađat heive lohkat. Ja de lea go goikadit galgá, galle gápmasa okta gottur, das galle gápmasa gotturis, dat leat njeallje. Dat doppe lea čađat dat mii lea sápmelaččas hui erenoamáš, dat lea juohke barggu čuovvu rehkenastin. Ja dat gii lea bargame daiguin, dat lea oahppame seammás rehkenastit ja ii fuobmáge. Ii álo fuobmáge, máná lea oahpaheame rehkenastit. Dat oahppá oba unnin dieid loguid. Ja lea suonat ja suonaid namahusat. Dat lea sávvosuotna, dat lea čielgesuotna dieđusge. Ja giemardansuotna, masa čatnit suonaid goikat. Ja ovdajuolggeátnjásat ja maŋŋejuolggeátnjásat ja gieldagas. Gieldagasat, dat leat guhkes suonat maŋŋejuolggi. Ja de go goarrut galgá sáhttit. Dán áigge gal lea árpu, muhto ovdal go galggai goarrut, de fertii vuos goikadan suonaid, njuovvan suonaid ja heŋgen goikat ja de sárrat suonaid. Ja die leage suotnasárahat. Ja go lea sárran suonaid, de dieid álgit botnit. Ja dat lávejit, go botne suonaid, de dat bidje geasset, lanjaáigge gal sieđgga lanjahedje ja čuhppe hui fiidnát nu ahte suonaid sáhttá dan sisa bidjat. Vai veahá deabbut, eai leat nu goikásat. Deabbu, dat ii leat dette njuoskange, muhto dat ii leat goikkis. Dat deabbu, beallenjuoska, de sáhttá botnigoahtit suonaid. Ja go suonaid lea botnán ovtta suonas, visot daid suonaid, ja bidjan giddalaga, de lea suotnaspáhčču, de lea spáhččen daid suonaid, suotnaspáhčču. Ja dán govas golbma suotnaspáhču. De leat beaskagoarrunsuonat dan čielgesuonas, dan sávvosuonas. Ja leat dábálaš gámagoarrunsuonat dain átnjásiin. Ja gieldagasain šaddet hui guhkes, de ledje čázetgoarrunsuonat. Ja čázetgoarrunsuonaid gal láven dál botnit, mun in sáhte čázeha goarrut gal suonaid haga. Muhto sistegápmagiid gal sáhttá, muhto láve sáhttá gollat dat go guohpan sávdnji. Suovgiluvvá dainna árppuin. Mánáin go erenoamážit láve suovgiluvvat, mii guokkarda, čippostallá ja de gal rahtasit sáhttá gáma. Ja go suonaid lea ožžon botnán, de lea vadjat gápmagiid. Ja das dat gal lea, doppe gal lea vaikko man olu sánit. Ovdagápmasiin vadjat ovdavuođu ja čulggona ja de ruojaslasit maid bohtet. Dain oažžut geažin álddas, joaska ja maŋŋegápmasiin son njuollaráigi maid ferte goit goarrut gitta. Vai lea ráigi, dan njuollaráigi. Ja lea maŋŋevuođđu. Ja de lea álddas ja ruojas boahtán dain maŋŋegápmasiin. Die ledje namahusat. Ja de lea, go de dás lea govva, lea asi bealli muhtiniin biddjon bajás ja guolggaid bealli muhtiniin. Asi bealli, dat lea dat bealli mii lea doppe siskkobealde. Dat assi, nu ahte daddjo. Guolggaid bealli ja asi bealli gápmasis. Ja asi beale dat neaskadit gápmasiid ja oste ja dei bárke. Ja leat gápmasa vadján, gápmaga gal dábálaččat ovdal ja dat, dain goit minstarat. Dat goit vajastedje nie, máhcastedje. Dat lea rievttes, dat goartilaste dan man guhkki galgá. Ja goartil dat lea nie, čužutgoartil, dat lea gaskal čuvddi ja bealggi lea čužutgoartil. Die lea sápmelaččaid mihtut. Ja mihtut dat gullet dan rehkenastimii. Die lea čužutgoartil, gaskasan goartil. Die lea goartil. Maiguin dat mihtidedje go álge gápmaga vadjat. Ja nu lean mun álggus oahppan. Mun lean álggus oahppan goartilastit. Mun gal dan, gal dan dieđát go oahpahallame lea olmmoš. Nu duon muhtumin šattai juste, muhtumin šadde beare unnit gápmagat, muhtumin beare stuorra. Na ii lean eará álgit hutkat mo dál go šaddet beare stuorra ja beare unnit. Na fertii hutkat goit minstariid álgit ráhkadit. Ja dat gal lei vuorrasit olbmuin. Ja don it leat albma duojár, beannaiguin dážžu. Dat dat galggaše goartilastit nu mii láviimet. Bija eret beanna, ii dat gula gápmagiidda. Muhto mun han, mun lean dakkár sivdnádus álo leamaš, mu ii leat ávki bissehit viggat maid mun áiggun ráhkadit. Mun ráhkadin, ja de go vadjen gápmagiid mun gal ožžon juste. Jus ledje beare unnit, de vajastin veahá stuorebužžan minstara. Jus ledje beare seakkit, de vajastin veahá govddibu. Ja nu mun leange de fuomášan ahte dál áiggun gal oažžut girjji ráhkadit. Gal dat gal lea várra earáide nai buorre. Go lávejit goit nuppit, nuorat, iežan láganat. Itgo don luoikkas, dus mas minsttar lea, son beasan mielde vajastit. Na mun oidnen dat go eai beroštan earát maide. Muhto mun nu cuiggohallen dien áhkuid ja ádjáid bulvii. Beannáiguin ii dat leat albma duojár. Albma duojár galgá vajastit vai jođánit šaddá. De lei veaháš dan vadjama birra, ja de sávnnjit. Sávnnjiin maid oainnat namahusat. Dat lea njuolggosávdnji ja badjelsávdnji ja guohpansávdnji ja dat lea olu sánit das nugo goarrut galgá. Ja de vel dan oahppat gokko. Ja lávii eadni lohkat: Álggos go álgá ceakkosávnnji, galgá vuolgit čađačađa, čađačađasávdnji lea ja goarrut álggos čađačađasávnnji, dego njuolggosávnnji ja de badjelsávnnji badjelis. Ja de lean dan girjái, mun lean de dieđusge govvidan, geahččalan govvidit dan gápmasa. Mun in daja tegne, tegnema, tegne. Go dat lávii juo lohkat dan oainnat, mu áhčči go dat oahpahii juoidá, lohká: Galggat govvidit duon viesu, oainnát viesu, duon viesu, galggat geahččalit dan govvidit báhpira nala. Dat ii leat govvet, muhto govvidit. Beannain, bliánttain govvidit. Ja daddjo, lea, doppe lávii dalle okta olmmái mii govvida olbmuid. Čohkká ja govvida, dego tegne. Nugo mii lávet dadjat, muhto diet lea sátni mii lea jávkan, govvidit. Geahččalit govvidit. Muhto geahččalit sániiguin govvidit makkár dat lea oaidnit. Okta olmmoš. Čáhppesvuovttat, ruškesčalmmit, čuvgesvuovttat, vilgesvuovttat, alitčalmmit. Muhto sáhtát dieđusge govvidit beannain ja bliánttain ja ja dat lávii lohkat. Ja go mun de ráhkadin, geahččalin govvidit dan goarruma, mo dat lea ja muitalit mo dat dan galgá dahkat. Ja álgogirjái in oba veahá minstariid bidjat, nugo dan áiggi dalle galggai, mun oahpahallen hui birra juolggi gáma ja hui stuoris njunni. Dat lei mahkáš dat fiinnis, birra juolggi ja njunni cikcu juolggi. Muhto go mun ráhkadin dan, nu stuoridin, ođastin dan girjji, de lei rievdan áigi, dalle ii vuolgán šat, dalle ii vuolgán oktage šat diekkár birra juolggi gápmagiin. Go dat lea beare fasti, bealgesadji šaddá ja fanaha go beare unni lea gáma, lea beare ropmi. Dat ii galgga nu, dat galgá gáma, dat galgá loažža, ii galgga cikcut juolggi ja dat lea mu mielas hui buorre. Go dalle ii soaba šat, go diŋgojit gápmagiid, dat ii galgga birra juolggi, ii galgga beare unni. Das galgá buorre sadji, dasa galgá čáhkat juoga sisa, suoinnit, ulloleasttut. Dahje dat gárdáŋkka maid danin gohčodit. Dalle lávii go mun ledjen mánná gohčodit dossut, mearrasámegillii dossun, dat lávii gohčodit. Ja dat ledje vel eará, mun in muitte šat manin dat vel lávii gohčodit. Mearrasámit, dain ledje eará, dain ledje máŋggalágan sánit dan go ráhkadedje. Láddát muhtin, orun muitimin nu lávii maid gohčodit. Go sávzzaulluin ráhkadedje juolgesuoji, maid eai lean gođđán. Ja de leatge dat gápmagat maid dat sáhttá goarrut, dat leat máŋggaláganat. Nugo mun álggos namuhin maid bohcconáhkis sáhttá earret, na, go dat dálvesuojit. Dat leat nuvttohat. Ja gohčodit dego čeahporgáma, borgegáma, čeahporgáma. Dat leat láđđegápmagat, dat leat seahkohat. Ja seahkohiid lávii mu vuoni lohkat, sii láveje goarrut jus beare seakkit, unnit dat gápmasat. Ja jus lea borgegápmasat ja čáhppagápmasat ja beare seakkit, de sii goarostedje seahkoha, de šaddá govddit. De šaddá gáma dakkár unna gápmasaččain. Ja muhtumin soaitá billahuvvan dat gámas. Ii šatta dábálaš nuvttot, de fertet eará láhkai goarrut ja de ledje, go sii gal láveje goarostit seahkoha. vuoi šattai gáma. Muhtumin soaitá daid gazzažiid njuovvan beare unnin, ribahan billahuhttit dan gazzaža. Ja go ii leat gazzaš, de ii sáhte goarrut dábálaš ovdavuođu, de šaddá goarrut seahkohin. De šaddá dakkár gáma mii heive juolgái. Unna gápmasaččain sáhttá stuorra gápmaga goarrut go goarru seahkotmálle. Ja mun lean ge gorron máŋggalágan seahkohiid. Dakkár seahkohiid main ii leat láđđi, guovttelágan čuoivvat ja čáhppes gápmasiin. Ja seaguhan, lonohallan, vadján čuoivvat, águ oainnán mun lean vadján čuoivvat gápmasiin čuoivvat seahkohiid ja čáhppes seahkohiid. Ja de lean de čulkkoniid lonuhan. Nu ahte dan de čáhppes gápmagii šattai čuoivvat de čulkkon. Ja čuoivvat gápmagii čáhppes čulkkon, dego muzehat. Ja de ná lávejit sáhttit. Gámas sáhttá navvalit. Muhto de sáhttá váldit goit juobe čulkkona ge. Ja de sáhttá čáhppes gápmasiin goarrut čikŋagápmaga. Go de ii dárbbaš, de oažžu goit gápmaga, vaikko ii leat ollis dat gápmasat, ii leat ollásit dat gápmasat, dat gottur mas áiggošii goarrut. Ahte de sáhttá nie dahkat, muhto dat lea maid suohttasa dihte hervohallat. Ii leat álo ovtta láhkai, dan sáhttá maid dahkat. Ja de sáhttá boares gápmagiin váldit daid áldasiid go dat eai leat billahuvvan, bassat daid gabbagápmagiid. Bassat daid gabbagápmagiid hui vielgadin, ráinnasin. Ja váldit ráhtat daid áldasiid eret jus vuođut leat billahuvvan. De šaddet ođđa gápmagat. Sáhttá muzet gápmagiidda bidjat gabbaáldasiid ja das lávejit vel dat čulkkonat. Daid sáhttá maid liigejoccan bidjat. Nu ahte šaddá gabba liigejocca ja gabbaáldasat. Ođđa gáma fas. Dat ođasteapmi dat lei hui guovddážis dalle go mii bajásšattaimet. Dat galggai ávkin iige bálkestit. Go gáma lea veaháš guorban dehe ráigánan, dan ii goit galgan bálkestit. Dan dat goit sáhttá váldit daid ruojasiid, áldasiid ja sáhttá gállohiidda bidjat daid áldasiid ja ruojasiid. Ja mun de mearkkašin go dat girji bođii, gal gápmagii šattai árvu. Ahte orru dainna lágiin ahte jus go mis lea nu olu mii ii leat čállojuvvon, mis sápmelaččain, dat lea juohke diŋga sámi barggu nai, eai dat leat čállojuvvon. Ja de lea heajos árvu. Ja mun vásihin dan, ahte gápmagiin šattai hui, de šattai juoga dat mii lei hui buorre dat gáma, mii lei ovdal hui heittot. Dan vearrámus dáruiduhttináiggi lei hui heittot. Ja dál oainnán mun, dál nuorat nu háliidit oahppat goarrut, jerret hui dávjá áiggun, sáhtti kurssa doallat ja oahppat, son háliidivččii oahppat. Ja dat lea hui buorre. Ja dat lea mun oainnán, dál leat hui giitevaččat nuorra olbmot. Mánát, nuorat leat hui giitevaččat go gávdno girji. Muhto dat lea, dat girji seamma láhkai go dan áiggi go biilagoartta oažžu, dan álgogoartta maid olmmoš oažžu, de galgá ieš álgit oahpahallat ja iežas vuohki de šaddá ja gámagoarrungirjjis maid dain minstariin nu ahte dat lea dušše álgoheahtái. Dat sáhttá visot rievdadit, dat lea geahččalan ráhkadit dan minstara nu ahte mii heive gápmasii. Muhto jus gámas lea govddit, de sáhttá, galgá vadjat govddibun. Ja dat ii dárbbaš leahkit nu juste nie, sáhttá rievdallat. Govddibun vadjat, unnit njuni, stuorit njuni, gasit njuni, seakkit njuni, buorresaji, gápmasa galgá, jus lea gámas govddit, bidjat govddibun. Dat lea álo buorre, muhto mun in sáhttán bidjat nu govdadin jus ahte gámas lea nu unni ii boađe. Muhto dan sáhttá dieđus seakkidit maid jus lea beare unni gámas. Ahte dat lea dego dakkár vuođđu mainna sáhttá ieš de gávdnat vuogi alcces. Ja de mun jurddašan nie sáhttá juohke diŋgga mas odne ii gávdno. Mas lea odne, orru dego heajos árvu, mis lea olu sámi barggut main orru dego heajos árvu, ii duot leat mihkke. Mii eat oainne dan árvvu, dan riggodaga, mii duođai lea dain sámi bargguin. Go juohke barggu čuovvu dakkár fágagiella. Ja mii leat dego nu goikkus dál, mii háliidivččiimet oahppat eambbo ja eambbo. Eanemus lági mielde daid iežamet bargguid, muhto mii oaidnit dat lea nu olu jávkan. Ja nu olu sánit maid mii háliidivččiimet oahppat. Ja mun oainnán go ja máŋggas dieđán earát maid dan seamma, dat leat mánnán gullan. Muhto mánná lea dakkár dat ii, jus okte gullá, dat ii muitte dan. Jus olu gullá oktanaga, ii muitte go galle diŋgga. Nu ahte dat lea hui dárbu ahte jus olbmui galgá darvánit muitui, ja galgá máŋgga háve gullat dan ovdal go darvána, daid sániid ja giela ja vaikko maid. Dat dárbbaša máŋgga háve dáhkuhuvvot. Ja de mun dieđán mis ahte dán min boazoealáhusas lea oba olu mii lea jávkamin. Muhto mun jáhkán ahte mađi eambbo mii nagodit oažžut, boaibmut vel daid moaluid, dat gal lea nu olu láhppon ahte dat lea máŋgga háve suivat vel oaidnit, dat lea nu olu liigebargu, lassibargu. Go máhttu lea láhppon ja iige leat dakkár albma oahpaheapmi dan ealáhusa siskkobealde, ii leat albma oahpahus. Ovdal lei nu ahte dat ledje váhnemat ja áhkut ja ádját, siesát, čeazit, eatnot, eagit, mágat, goaskkit, oambealit, vilbealit mat ledje veahkkin oahpahit. Dál lea diet biras vissa unnon. Dat ii leat dat vejolašvuohta. Gárddis ii oahpa dan seamma maid muđui oahppá go lea eambbo jaskavuođas. Muhto mus lea doaivu ahte jus mii ráhkadit eambbo oahpponeavvuid ja oažžut johtui dakkár oahpahusa ealáhusa siskkobealde, ii dušše min ealáhusa, muhto maiddái eará sámi ealáhusa. Mearrasámi guollebivddus, eanadoalus ja dáppe siseatnan guollebivddus. Ahte árvu, dat buorrána mađi eambbo oažžut juoidá ge báhpára nala. Dehege ii dušše báhpára nala, muhto govvii ja oidnosii. Ja fuomášuhttit olbmuid ahte dat lea dat riggodat. Die lea dat duođai mii lea riggodat. Ahte dat lea mihá eambbo stuorit ja viidát ja mihá eambbo riggodat go okta ruhta maid don das oaččut, dehege maid don dinet okta diŋŋus beaivvis. Dat lea mihá stuorit. Ruhta gal nohká oba johtilit. Muhto go okte oaččut oahpu, mainna beasat bargat, dat lea ávki, dat lea nu stuorra riggodat. Ahte dat gánnáha ja mun hui giitevaš buohkaide geat filbmejit, barget dakkár bargguid ja čohkkejit daid dieđuid. Dat lea nu dárbbašlaš. Mun anán hui alla árvvus olbmuid geat leat veahkkin bargat, mii fertet veahkkálaga loktet oidnosii dan dávvira. Ja mu mielas leat dat nu stuorra dávvirat. Ahte dat gánnáha váldit buot ruovttoluotta ja oidnosii, buot mii mis lea láhppon, mii geahččalit roggat. Dehege láven lohkat juobe moaluid ge boaibmut. Das lea stuorra árvu. Giitu.